Ay şeş kena? E. Hurna. Ne, açık wili? Öyle gireyim. Na. Ayrı bir mahkum. Ena çiçî ne ikram ya? Abi, ay embazan. Makî ya. Makî ya. Na çend vana ay? Ay va 20 milyar vana, abi. La düşme vay, vay golikî kona. Ne ne, 2 milyar yirmi sekiz teydan. 2 milyar yirmi sekiz. Ama cısna. Ha, İmran, çend kena? Ha? Çend kena, İmran? Çend kena? Ne kadar? Çend? Ha, düşmüş bir yani. Ben de ama. Ha? Ben de. Ha, en çend kena, ama fiyat dedim. Ha? 2 milyar yürürse vana da, o ne da? Ha? TRT 6. Ay ay ay. Daha mı sil paykarlar uçuşuyorlar. Allah Allah. Jiyan TV ya, çiya Jiyan TV ya. Ne ne, no Zaza kanalı. Zaza. Çermik ra. Zaza Jiyan ya. Ha. Yani. Ema newe wo. Newe wo. Televizyon piyazı. Seyda Nazlı. Televizyon piyazı ya. Piyazı yok. Ha. Piyazı yok. Ha, şunu piyaz diyense. Çermûjî şima tiya pêro zaten, ne ne, pêro Çermûjî koro. Ha, wellahî. Fam kerd ha, rind a. Dewaran, dewaran werdî înan ciwin. Ay a golik nêroşena acaba? Ne? Abi, Allah zana, nêzana. Pers ke, bira. Merhaba. Hele bê, naşta bê. Maşallah, manga tu en xasek manga tu ya. Tu nê çiçî kerdî weye wina? He? Ay tu ya? Tu çiçî kerdî weye? Tu çi da uca? Aş nari ma ya. Ne ne, tu kerdî weye, weş kerdî weye. Tu çi, yem çi? Yemo fennî yo, kapak koca wo. He. Tu yaban nêberde ha? Ti çend vanê a manga? Ay vana 9 milyar. 9 milyar? Peki golik tenya roşenê? Ne, golik tenya. La ma biroşna. Çend rojî ya? Hefteyê ne. Heftê ro? Ha. Ma bem şitê biz bizimci. Wina. Peki tu golik dêse, ere bê ma bonci. Tu golik dêse na manga nêmirazîyena? Ne ne. Golik kor o. Kor o? Ha. Çira kor o, la bêmiraz? Çimê ş kor o. Allah Allah, Allah şifa bido. Hele bunu bize. La. Golik şişme. Ha, o golik kor o. Na peki na çend rojî, manga çend zeyî ya? Na la xam a, tek zeyî ya. Tek zeyî ya, şeş ti vanê. Mesut. Böyle zor, tabii. Çocuk, Tamam, bazen, tamam, delale yapına da. Nasıl? Çend para, para tu isterim ben. E? Çend kilo goşt? Hadi, kilo olarak gel. Çiğ bazen 1 kilo para. Çend para? Ene panc günüme bere. Şaşma, şaşma, yani kedi. At panc günüme 1 kilo bere. Hadi. Geçen. Hacı, kaç para bu inek, Hacı? 7 kağıt. 7 kağıt. Ver, Ali dayıya ver. Böyle, böyle. Yine böyle, böyle. Ver. Ali dayıya ver, Ali dayıya ver. Para da sere, para yok, tık tık. Ben deqeyê tu rê vajî. Şima wirdikna rê. Bu kamera ancan ama meşkine, tamam. Ponj û hewtsê û pancas. Tamam. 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 Ha. Ali dayıya ver bu ineği. Getirsin. Tamam. Tamam, tamam, dakika. Ponj û heyşsê. Tamam. Bu kamera ma xerbin. Tamam. Hadi, bişan. Beno. O nêbeno? Ratiyê nêroşenê, çiçî rê. Vazo vîra pera de, pero ta. Şu panda da bir Ha, Allah xeyrlî kiro. Çend e? Hewtsê û pancas a. Ne, ne, ponj û heyşsê, heyşsê, heyşsê. Ponj milyar heyşsê, tamam. Allah xeyrlî kiro. Tu çima dişana da fina bên? Şeş unî ma se ben, şeş unî. Nêroşenê. Ha, o para peşin vano. Ya, peşin ya. Ci rê lazim ê. Pare lazim ê. Ma se ke. Ha? O peşin, peşin o vana. Merhaba. Merhaba, selam. Serê min qandê qurbanan, bê golikî. Tamam, tabii, Ali. Hewt katî sağ ol. Golika berdik ama golik minarê nêkena? Berwa veru. La o şeş vano, lu vano. Ponj û hewtsê pancas, o şeş vano. Tamam, işte şeş, şeş, düz alan sax, şeş. 6 milyar sax. 6 milyar sax. 6 milyar sax. Mesela şu ya biz ya. Tamam, tamam. O zaman ne vakıf var? 6 milyar sax. 6 milyar sax. Ma dere bana kayıt. Qandê qurbanî şîrinî. Şireli ya na la. Şireli ya na la. Ya Allah. Ya bu kadar da şireli. Bak, o 6 milyar sağlam düzen. Şeş sefer hazır, şeş sefer hazır. Abi meşkinê, Hasan. Kamera oynatma. Yani kan, no zaman wayirê na manga kam o? Ti niyê? Wayirê ci oyo. Tamam, bazen bo mira. Ara şima di sey kaldı da. Di sey kaldı, ma ortaya bir. Ha, ortaya bir. Ha? No Zaza kanalı. Kanalê Dimliyan o ha. La hona ma nêna pa, newa, ma newa naro. Ha. Dimliyan qisey bikir. Ha. Ha. Çend de gül? Heyşsê, heyşsê. He, çiman ser hine mi gunî ba zaten. Allah xeyrlî kiro. O para aynı zamanda bir ha. Bu, ha. Daha hiç kefil bu kamera atıyor. Tamam. Tamam. Ya ben makamcı mal. Tamam. Hamza tamı var ha. He? Ne var? Hamza tamı var. Tamam. Maşallah. Na na. İri o seyfine sağlam. Na na la xasek a. Tamam, zirar. 4 milyar ya bu kadar. Ama Ömer abi. İri o sey sağlam. He? Hızlı karşıya bırak, kamera temiz. O çend vano? O çend vano? Hîrê 700 sağlam. Ê ti çend va? Çar, çar. Çar? Hîrê 700 va. Abi meşkine. Ha? Abi meşkine. Ya ez bigirî ya. Abi meşkine o şurası. O biri finî ez ena kas bazar. Ya bazar. Remzan, ti vê çi, Remzan? Avut ve isim hafsı. Remzan. Baba merak mı nasıl? Remzan. Askı tuşki bin. Abi sen Ez delalî zaf nêkir. Ez bir şey nêkind. Remzan bak. Hadi ya. Ne kamera harf yana. Tamam ne? Ya zan. Dimlî nêzan? Ya zana, o nê qisey kar. Nê, nê, o nêzan, o nêzan. Çaraba net kir yani. Bira cenab, bal tek ver kamera. Ver kamera la. Ya da çaraba girote. Ta teze ma vaj. Biraz zarar bikeni. Sen kağıt ile zarar bikeni. Hîrê 800, hîrê 800. Sen kağıt biraz zarar. Bu ne? Satan 800 lira. Îmre, ez bigirî nay. Ez bigirî. Ha? Îmo sekinî ya? Çinî de ê werdî vay ya. 800 sağlam. 800 sağlam. Ha? Hassa. Hada kadar. 800 sağlam. 800 sağlam. Deqe, deqe, ez tijê vajî. Deqe. Kamera meşkine, bu. Kamera meşkine. Kamera meşkine. Ha. 3 û 900. Bişan, tamam. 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 3 û 900, tamam. Ya ez û bigirî. Vallahi ez û bigirî. Bu mira. Ez û bigirî. Tamam. 3 û 900. Tamam, ne bana? Ha, 3 û 900. 3 û 900. Nê, nê, 3 û 900. Tamam. 3 û 900 bigirî. Tamam. Kena, kena. Ha. Ha. 700 sağlam. 700 sağlam. Baba ya ne ofruş? Dakika ki. Dakika ki. Efsane pence var 700 sağlam. Tamam, tamam, 3 û 900. 20 milyar 800 sağlam. Tamam, Allah hayırlı kiro. Para peşin. Allah hayırlı kiro, para peşin. Tamam. Parayı pazartesi ya. Tamam. Parayı pazartesi ya. Dur abi, dur abi. Tamam. Nebi may Mehmet Şafi pazar. Ha, merhaba. Tamam. Kamerayı tut, tut, koca anca mal boşu ya. Ha, vallahi. Ömer uca, Ömer uca. Tabii ya. Ha, şu uca, şu uca. Gerek ez jî bu mira, Allah hayırlı kiro, embazê mi. Allah xeyrli kiro. Golik valla xaseka. Tamam. Şu an zûrî bol kerdî, ne? Merhaba. Merhaba. Sağ olun. Bana kim yapıyorsun? Ay, sen dehen dönen, dehen dönen, kefali tabii. Pere peşin o. Para peşin. Sen karışma. Kime? Nê. Şaşırıyor bak. La tufek yani, la vinde. Şaşırıyor bak. Şaşırıyor bak, tufek. Aha. Hey, hey. Şaşırıyor bak. Were, were. Biraz were. Were, were, were. Were, were. Kamera were, were. Abi sen bana bir kilo. Bê tîya. Ya halim bê. Baş, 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 baş. Bê manîno umuşkum. Yani bomra. Bu Zazakî vajî ma. Na Tirkî, Kirdasî nîyancana, Zazakî vaje. Ha, vajî. Zazakî mi? Ha, çend? Zazakî mi? Çend, çend quruşî? Na golik çend quruşî kena? Ha, çend? Ha. Vinde, vinde. Ha. Vinde, vinde. Ha, kî vajî telefon baba herifle no? Kî va? Abi sen kuma cê telefon. Abi de cê telefon. 4 milyar 600 sağlam, bas para, git peşin. 600 yani. Abi cê telefon. Ya ne o 4 milyar 700 bide, şima şikina. Ama bile o bana ne gino bana. 4 milyar 700. Alıcı bana ne? Sağlam da 700. Gêno, gêno. Bas para, git peşin ya hadi. Fazla ısınama ya. 50 delalî ya. 50 yani, ez zanî. 50 milyon ha. E, ez zanî, tanî. Normal o. Hadi kilo sabi. Vallahi beno zengîn. Her cuma manga ra 50 milyon se, oo, maşallah. Nêbeno? Se beno. Allah Allah. Ala Ali abi bazar kırdı. Gerçek mi bazar kırdı? Îmre, ama ju golikê bikin bire. Bêm rast ha. Ama şima ju golikê bikin. Tamam. Kime? Kime? Bumra albeni ne gine? Tamam ki şikoti ki. Vay bira, Emre, delal şima vînenê ki wayirê malî dest dewarî ya nênanê. Delalê roşenî. Jew wayirê dewarî yo, jew jî çi yo? Gurotox yo. Maşallah. Sorek tam bîya, Sorek tam bîya profesyonel dewarî. Bu nê embazên? Ha? Mi rê jû golik lazim ama. Ti nêşê mi rê jû golikê bivîne. Golika sîmente boş. Bivîne abi, golikê bol ya. Tamam. Delalê dano, 50 qat nîya? Tamam. 50 tê bide ya. Ba dano, tamam. 5 milyon 5 qatî. 50, 50. 50 dano, tamam. 50 milyon nîyo, 50. Tamam. Vê va sağlam yano 800. Bin şu va bero. Bin va, bin va Ali bero. Bin va Ali bero. Ya bin 5 kilo, bin de var. He bero. Ya 700 mi tey nêda? Ya wa ben çötü tey nêda? Ya wa çötü 50 bu. Ya 700. Kamcîna ena ya ne ki? Çar û 600. 4 milyar 700. La na kanala Çêrmuga. Ha, Çêrmuga? Kanala Piyaz ya. Bu mira. No golik bazê dina mengî kesin 7 milyar û nîmo. Ha, beno var. Ha, beno gir. Ha. Ali bero, villa Ali bero. Ali dale kale Ali bero. Sen daha? Ya Hüseyin abi yo, tamam mı? Konu wayirê jû gotî. 4 milyar 700 qebul nêkenê? Qebul nêkenê. Çar panc mangat. Ti çend vanê yani? Ti çend? Panc. Bol o. Wextê manga ra. Ha. Benê, benê. Sekiz on beş, sekiz on beş. Sekiz on beş beno bazar. Paranı tu peşin. Hep peşin euro dana. Kemi şu hasi kağıt acele ver. Bunu 5 milyar ya sana mal ediyor. Ben de sepinci kere E tabi, deyna vay şono, olmaz. Deyna vay. Deyna vay. 5 milyar sağlam düz olacak. Oğlum, Türkçe ya lan. 5 milyar sağlam. Bırak niye lan? Telefon gire, tamam. Telefon, telefon, telefon. Va mi rê ki deyna nêdano. Pere lazim o ci rê. Tamam, fiyat al, fiyat al. Peki kam beno kefîl yani, bir para zamanında hani? Maşallah, o zaman ti yê se tamam.